Walin Lopikaisu, Philip Magalageo. Mira kasamanong Major League World Takali Team Man, ama AP deadline rahno. Pakair in kuropo, ke salongala kana po ayo, pene wiawi, pakas ke tiele, pakas ke uskito. Masi mela kupur mwahu, pakaprato kuropo. Kuropo, Ted Brown, Sol, dan Damian, makilala minuway. Asasi kapin kalahngan President Tidaram Christian, pwilihkilah Congressman Lisbon Moses, pada Tian Chin, pada Mayor in Pingelap, Smithy Clark, pwilihkilah opiu na sawas sawas, asasi kamwadoang na wiawi sang wipuya lel ta rahno. Sasi onong la porta iras. Perfect, wiawi yang Red Kennedy Gosia.